Há? Há? Fuaindór ma moza beci hoó de. Hone hoó de? Maincé mobail gorí gorí hoó de. Hoó de, "Abiyata gún, abiyata gún to bála no, fuaindór ma moza beci hoó de, biyata beçi én moza beci, uggúa fuar ma, duwa fuar ma, endilla fem gorí bolla tuar." Ó bái re, fuar ma ze kéla hábai. Bal gai alga kulor loi ze kéla hábai. Tóile añár fuar maincé. Fuar ma cúna moza beci, hé na? Beci moza, in hoór moto noó. Ar ege mobail gorí gorí hoó de, fem goríba né, fem goríba né, fusar gorí de. Né? Háibar lai? Háibar lai bol. Te hábai félo na? Hábai no farir to. Kiyá? Tuáñr maijja asé to, tuáñr maijja, giyan nizor matát dóri sabot goráiba, ar ki aró no hábai bolla? Ó, accá, hábai to no der. Mane? Ó. Añáre aró no dibo, mallat. Na. Eé? Nizor matát dóri sabot goráile mata giya asé niki, ar di fare niki? Óine? Na, añára to zamai no óine. Inde di nai añáre. Indi, undi to, ibe to tuáñr, indi tuáñr boinor zamai no óine, ibe tuáñr zamai, añí boinor zamai, eki hotá hotá zamai no óine. Indi koli faijjum, indi ke koi micce lagera. Aile taile faittam eri. Abul Hairor bou loi hotá hoini, iduttún age. Abul Hairor bou hoódde, are? Hoódde giya, hoódde tuáñr na Rohim nuzano hoiyé de, hoódde añí haitam. Hoódde, buzaitam. Añí hoódde tuáñr na cúno tinnán zura diya foribó, añí tela uggúa ditam hoódde. Toi añí hoódde tuñí añáre ki buzaiba, añí tuáñre buzaite de, bout somoi zaibo, añí hoódde. Eilla hoilam ar ki. Bála, e tóile bála táikko bái. Añí eçé fuar ma hé diye. Thank you, Juma. Ho, ho, dóro gorí ho. Fuar ma e kéla beci hábai, moza gorí gorí hábai. Moza gorí gorí hábai, buk mai no saiba, mar gá no saiba. Fuain ebbe nize biyai ore rakí no faro to, asóle foriyal gún óile so. Iyan gorí deri ar ki gom. Ó, toi. Bát ki di háiya? Bát dana, iyan di de baiyan di hái deri. Tui eke de niyan di baiyan di hó de niki ar hono kessú nai ne tuálla? Na. Ó, bái to bát tel de na. Hé, iyan tel diye. Iba hom fusal de. Iyan tel diye ne fusal dibo hom. Iyan tel no di, iyan kirim di de. Kirim? Kirim diye de niki? Lipton kirim diye de. Ere, ere. Tel dile somosya, tel dile dolibo. Dolibo tumi?